Aimena je tingchua ma i, zai kelum. I Awang Riame ne nemai, ncheukeu zi ngkai ze dese tingkum changna ze ngkai ze seruk, ntak mai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Manipur ge Kukim gu hênamkia sipaime ne Naga Liangmaime mina hangserukme je deisa penui piba penui pei dang zai deichi lu ze penui pum bi desuirui gai dime peireige zai mina hangserukme Naga Liangmaime peireige Jawaharlal Nehru Institute Medical Sciences Imphal reheuki ge heu ze desui ze larei lei ze kacheu de lei. Zai chige Naga hepuime zai herakilam ge besuitewme church leadersme ramme du wang ze heu ze desuibe ta ze tew larei lei ze kacheu de lei. Zai chige pe baume wang hero ze la lei ze kacheu lei. Chai dime Nagame mina hangserukme peireige hengeu pei gai penui kibaume penui dungga ze bambe hige sap gu ze samkat leukat tew ra hangge Zai ne Assam Tinsukia District ge, Tinsukia District gu police menai central agency sipaime ne hero lu ze operation tewbe gene, Tinsukia District pe bam Zagun Bazar gene, ULFA-I hênamkia sipaime mina hangna Human Jyoti Barua benai Papu Moran ze nîm di de lei ze kacheu de lei. Zai penai dagene hereime ru gimi magazine du nîm pat lei ze kacheu de lei. Zai ne ka Tinsukia District ge ULFA-I hênamkia sipaime mina hangna ze nîm dibe ziegene ntingsang ze la lei ze kacheu de lei. Zai kereime sipaime ramme du rei ra hangge pi ningting geu ra hangge langki sang ze lang gai ze la lei ze kacheu lei. Zai ne Manipur ge Kukim gu hênamkia sipaime ne Naga Liangmaime mina hangserukme je deicha ndibe lam ge KZC gu chairman peu Henlengtang Thanglet ne kelunbe kibe lam ge Kuki-Zo Council KZCme ne rangchi gai dai ze KZC gu chairman peu Henlengtang Thanglet ne Nagame mina hangserukme je deicha ndibe lam gene kelunbe kibe sam ze chize Kuki-Zo hezatme ne kakeleube patbe ze penui tâsing de lei zai penui ne tewsing kau de lei kacheube sam du ma lei ze kacheu de lei ze sa lei. Zai ne Assam benai Manipur Jiribam District kaktat kahelakbe gari mpuiki himdi National Highway 37 mpuiki siabe ziegene ziemmename teimak tew dau lakbe meru ibe pungbe ramme zai ne hemi dui pungbe ramme gari changria gum ze tendo chi lak di ze mpuiki siabe ziegene naka ntau di ze lamui lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene All Manipur Road Transport benai Motors Workers Union zai Drivers Union ne gari mpuiki ze wang rabe ncheukeu hezi himreu lung ge teleu gai sing ra zai teleu ntia sing gai ra hangge authorities besuitewme je rang gai de lei ze kacheu de lei. Teleu mak lei dizai na ndikeu hezi kat ne seu ze driversme leine ne indefinite strike ze tew gu lei ze kacheu de lei ze sa lei. Zai Manipur ge Kuki refugeesme nai Nagame kakge kakeleube ting gene du Nagame gu sipaime pe bau kena kakge du gimi kahekap rei lei ze kacheu de lei. Gimi kahekapbe ze Zeliangrong United Front Kamsun, ZUF-Kme nai NSCN-IM sipaime kakge lei ze kacheu de lei. Tat tibe rimai tingchua sun nchat mengeu pihi kaipundai kelo Tausiam Police Station lungge bambe Manipur Tamenglong District ge. Zai local benai official gu sources ne sa ze kakeleube ze NSCN-IM sipaime ne chi ZUF-Kme bau kambaibe bam ge wang ze nggi gu lei zai go gu lei ze kacheu de lei. Zai chige pe bau kena kakge gimi kahekapbe ze nchat kak piria gum ze kap kai de lei ze kacheu de lei. Zai chige lokat gene gimi ze kappat bei dadege kelome ramme penui ki sau lu ze katennangbe hingrabe gape bamme pangbia di de lei ze kacheu de lei. Chige gimi kahekapbe gene pe bau kena lam ge chaibe zai ne kahezamba ngga lei ze kacheu de lei. Zai chige pi ze ningting geu ra hang zai chi gimi kahekapbe ze tewnsau ra hangge chipau bam ge state policeme nai Central Armed Forcesme ze lang gai de lei ze kacheu de lei. Gimi kahekapbe ziegene Imphal Jiribam highway ge du gari hegi riakechangbe tanrui mak ta de lei ze kacheu lei. Zai NSCN-IM sipaime ne penui ze nggi gut beibe ziegene Zeliangrong United Frontme bau ne press statement ge NSCN-IMme peireige penui lung makbe sam ze du sachang gai de lei. Zene Manipur ge Nagame mina hangserungme je deichat belam ge tat tibe ncheukeu hezi ngkai ze mengeu mai press conference bambe hige pe gu statement Kuki-Zo Council, KZC gu chairman ne lia belam gene, Thadou Human Rights Advocacy, THRA ne KZC gu chairman zene KZCme peireige investigation lu ra hang National Investigation Agency, NIAme je rang gai de lei ze kacheu de lei. KZCme penui gu press statement gene du ai Nagame mina hangserungme je deichat belam ge liapat tibe ze penui pampau chune deichat mei zai chaume chige kakzau mei kacheube chi lu mei ze investigation close ze lu ra hangge Thadou Human Rights Advocacy, THRA ne NIAme je rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai THRA ne du KZ demand tew de lei, Manipur ge kakleube patbe leine ge hênam kia kakzaume ramme leine za peu lu ze nîm kam ra hangge du. Zai tat tibe ’ncheukeu zi ’ngkai ze mengeu mai press conference Lamka ge bambe mai KZC gu chairman peu ne du pemui sing gene du sa sing kau de lei. Naga Liangmaime mina hangserungme je nîm tat lu ze deichatbe ze Kukime ta lei zai ai kakleube tewpat kaibe ze penui maube kedibe de lei zai penui ne ai Naga Liangmaime mina hangserungme je deichat ra hangge changbe za penui lungchube, penui lunggailakbe zene penui ratabe gene lei ze du. Kagene mina ge kieme ne kaneu de lei, mi lunggailakbe, mi ratabe zene mi lungtewbe ziegene deichat zena keke ze deichat bam di na, ndaigum ze Manipur ge desibe teiwang chi ra lau zai Manipur ge ndaigum ze desibe wang ra lau ze du kaneu de lei. Keke ze mi lunggailakbe ne zai mi lungtewbe mi ratabe ne deichat helei bam di nau ze. Zai KZCme ne namai a sambia kakdai de lei, KZC gu chairman peu ne pemui sing gene du sa sing gai di ’nchai ne KZC gu chairman peu ne sabe ze Kukime ne deichat sing kau lei ze du sa gaibe sam ma lei kagene mimui samsa hang ziegene sa gai kau lei ze du. Zene Upper Assam, Tinsukia District ge hereng di ze deichatbe gu video viral tatbe gene Assam Forest Departmentme je policeme ne nga bei ze tingmuî ’nding hi operation tewbe gene mina hangchum ze wildlife crime case gene nîm di de lei ze kacheu de lei. Zene North Lakhimpur District, Rongsali keloa ge tingcheibe gene kelung kat gene mina hangchumme chai di, zai mina hangkat hezam tewsang ze kahezam de lei ze kacheu lei. Zene Naga Peace Agreement peting ketieme ne tewpui gai mak ze ’ngking kuâ ze bambe peipat ’nchi gai ra hangge keloa ze rang kacheu gai ze peace rally bam ra hang Agri Expo, 4th Mile, Dimapur ge ’nzenai kam mai ge Fed Up Nagas Youth ne let kai bei ze bam de lei ze kacheu de lei. Peace rally ze peluibe gene bam lui lu de lei ze sa lei. Zai chige Fed Up Nagas Youth ge besuitewme ramme ne Indiaram gu government dage Naga Peace ze peting ketieme tingkum 2015 kum ge framework agreement tew lube ze nakaria peipat ’nchi mak ze kaikuâ ze bambe ze keloa ze peipat ’nchi gai ra hangge rang kacheu gai de lei ze sa lei. Zene Upper Areas Jammu and Kashmir Gulmarg ge ’nzenai kam mai ge pelam chi makbe gene bomb pakbe ze mina hangkat chai zai mina hang medaime hezam tewsang ze kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai Venezuela kedei ge gethei ka'nchibe 7.2 benai 7.5 magnitude wang lube chang hezi kena changge 4.9 magnitude gethei ka'nchibe wang kakdai lei ze du kacheu lei. Zai Venezuela kedei gu government ne sa ze Venezuela kedei ge gethei ka'nchibe wangbe gene naka ziemmename chai chang dibe ze hai sekui ze hangkaime chai chang de lei ze cheu, kahezamme mina changchum ze haichum ze hangriakseruk zai nakare chang ze gethei wangbe gene heki kedi kedibe bakeu ze damchim di ze peulak ze bamme, dapchim dibe lungge bambe mina haike ze hangriaksena ze kename larei lei ze kacheu de lei. Venezuela kedei ge gethei ka'nchibe wangbe ze keraibe ge 7.2 magnitude peranchibe, pechâng 7.5 zene ’nzenai rimai tingna ge du 4. 9 gethei wang kakdai lei ze kacheu de lei. Zene Afghanistan kedei ge du ’nzenai ’ncheukeu zingkai ze sena rimai ge gethei ka'nchibe peranchibe 6.2 magnitude wang lei ze kacheu de lei. Afghanistan kedei ge 6.2 magnitude gethei ka'nchibe wangbe ziegene North India Delhi benai Jammu and Kashmir ge du deitau de lei ze kacheu de lei. Afghanistan kedei ge gethei ka'nchibe wangbe gene North India Delhi benai Jammu and Kashmir ge deitaube ziegene ziemmename ramme penui ki ge du bam ta di ze heki building kedi kedibe bambe ramme gari ’mpuikime pangbiapat ze misonggame pat de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge KZC gu chairman peu ne Manipur ge Nagame bamme ze Kacha Naga kube lam ge Zeliangrong CSOme ne penui lung mak de lei, zaine peusiak ra ma lei ze kacheu de lei. Zai Nagame je Manipur ge bambe je anui pau paî se ting gene du Kacha Naga kube ngga lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene ZYFN ne KZC gu chairman peu ne kelunbe ki ra hangge nang gu lei ze demand tew de lei, kelunbe ki mak ze mau mak ze kakeleube pat ra hangge chang di na pa ne pudrit ze pung gu lei ze kacheu de lei ze sa lei. Zai India Meteorological Department, IMDme ne sa ze, namai ntak mai ge Nagaland ge tingrui nchisang ze rui gu lei ze kacheu de lei, zai namai runne mak ze tehangbe lut ge rui ndu hang dau dui lei ze kacheu de lei. Chi runne mak ze Sub Himalayan West Bengal, Sikkim, Assam zaine Meghalaya ge du tingrui nchisang ze rui dau dui lei ze du kacheu de lei. Aigene namai ncheukeu zi 28 tingkum 2026, ntak mai tingchua, kedeirei nsa pau liabe za loi gai ra de lei, pie gai zai ngking gai ndim leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.